Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wa'lemüyuu niwa'irua mayuu jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. Mantener tus datos actualizados es cuidar de tu salud. En la EPSI Anas Wayuu queremos estar cerca de ti y de tu familia. Por eso te invitamos a actualizar tu información, número de teléfono, dirección, correo electrónico y datos de contacto. Así podremos informarte sobre tus citas, jornadas de salud y programas especiales pensados para ti. Acércate a tu punto de atención más cercano o comunícate a través de nuestros canales oficiales. Actualiza tus datos y mantén conectado con la EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Müleka waneepiale jaa'inmajüin tü jüchikimaajatkat eere jipia otta tü jükachueetsekat, aa'inmajiraashii jiakana otta jümaa jüpüshi. Jürütka'apa süpüla jüküjainjatüin jüchiki, jükachueetse, je juutuleein jeketüinjatüin shia eere tü kachueerü correo münakat jüma'ana otta müsia jüpüshua'ale jünülia jipiapa'a, jükolojoole jüküjamaatüin jüchiki süpüla pansaain tü jukuaippa. Mayaa aküjüneerü jüchiki jalainjatüin e'rajaanüin jia otta müsia maalüinjatüin jukuaippa jüpüshua tü kasa ja'ijaakat jümüin, jüküjale jia pansaale. Jürütka'apa sulu'umüin tü jipiakat Anas Wayuu pejekat jünain wane'ewai rukuu otta jaashajaapa sulu'upünaa tü kachueerü a'itaanakat jüpüleerua wane'ewai rukuu. Müinka jüküjale maalü jüchiki tü kasa eekat jüma'ana, aa'inmajiraashii jiakana. Jünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu, achajaajiraasü sukuaippa süpüla anaa otta anajüna aa'uchi waya sütüma tü anajütkat sütüma anaa. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. Muy buenos días a todos nuestros oyentes. Les damos la bienvenida a esta nueva emisión de Tú y yo hablemos de salud, el programa de la EPS indígena Anas Wayuu, donde cada semana compartimos información clara y útil para cuidar nuestra salud y la de nuestras familias. Hoy hablaremos de un tema muy importante para la salud de las mujeres, la prevención del cáncer de cérvix, una enfermedad que puede prevenirse y detectarse a tiempo si se conocen y aplican las medidas adecuadas. Para conversar sobre este tema nos acompaña el doctor Francisco Egna, médico ginecólogo y obstetra, líder en salud materna de la EPS indígena Anas Wayuu. Doctor, bienvenido y gracias por acompañarnos. Watta'a maalü jüpüshua, anayaawatse joolu'u jümüin jiakanairua wa'lemüyuu niwa'irua mayuu. Aapükana tü yootookot so'u watta'akat maa tüü, tü a'walakajuushikat sulu'ujee tü EPSIkat Anas Wayuu. Anayaawatse saa'u tü a'walakajütkat pütchi yaa Maiko'ujee. Saa'u jüntajatüin jünainmüin maa'ulu yaa, jaapüinjatüin jia, sotüinjatüin jaa'in jia süpüla jaa'inmajiraainjanain wane'ewai rukuu jiakana jieyuukana. Süka jamüin, aashajaain waya soo'opünaa wane wanülüü jouutsü ma'i nanain jieyuukana maa'ulu yaa, aa'inmajirawaainjatkat suulia jüntüin tü cáncer jünainkat nachonla na jieyuukanairua. Müinma'a yaa, anuu wamaa wane doctor atüjaakai saa'u sukuaippa tü jieyuukat, doctorkai Francisco Egna, ginecólogo obstetra, nia müle'ushika sünain a'yatawaa soo'opünaa tü sukuaippakat jieyuu otta jo'uuyuu, yaa wamaa sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu. Doctor, para quienes nos escuchan y quieren entender mejor, ¿qué es el cáncer de cérvix y cómo se desarrolla? Joo watta'akat maa tüü, namüin na laapakanairua, müinma'a maa'ulu yaa, süpüla nayaawatüinjatüin ma'i saa'u kasa wayuu tü cáncerkat sünain nachonla na jieyuukana otta jamüsü sükumajaaka aka namüin na jieyuukana. Muy buenos días para todos. En relación al cáncer de cérvix, tenemos que mencionar que es una enfermedad que va a afectar el cuello uterino, relacionada principalmente con infección por el virus del papiloma humano. Es importante que destaquemos que afecta a la mujer por curso de vida, es decir, desde el momento que tiene vida sexual activa, puede tener contacto con el virus del papiloma humano. Por eso es muy importante en la prevención la vacunación contra el virus del papiloma humano para niños y niñas entre los 9 y 17 años. Este es un cáncer que se desarrolla de manera lenta, por eso es clave la oportuna detección temprana con la regularidad a la asistencia médica. Anuule nünüiki tü toktotkai shi'ipajee türa pütchikat, kasa wayuu tü cáncerkat sünain nachonla na jieyuukana, otta jamüsü sukuaippa su'ttunakat. Tü anasü jamüin wayaawatüin saa'u, jütüjaainjatüin saa'u jiakana jieyuukana, süka jamüin sünainjee shikii nachonla na jieyuukana türa, o'ttüsü tü wanülüükat. Sünainjee wane ayuulii ne, nnojotsü müle'uin ma'i kepisü jünülia, papiloma humano, virus del papiloma humano, VPH müsü, wane makuuna jüpülajatü, müsüse ma'i süpülapünaa ka'wayuusein wane jierü. E'ite'ereesü tü makuunakat majimo'olüiwa, majayülüiwa, nnojotka jooinjatüin shia süpüla tü wanülüükat mapeena. Jünainjee tü 9kat juya, jünainmüin 17 juya, aapünüsü tü makuunakat namüin na jieyuukana. Süpülajatü türa wanülüü virus del papiloma humano, müsü jaa'in yooi, müsü jaa'in si'irü. Sünain nükorolo wayuu toolo nu'ttüle shia otta sünain sükorolo wayuu jierü, anuuipa'a, pero chaa süle'eru'umüin süchonla, mayeinsü sütüma. Otta müsia türa kanüliakat cáncerin sünainjee shikii nachonla na jieyuukana, asülüjaasü, ittüsü, amüloui müsia. Türa atüsü antüra maalü, müinka jü'ite'erü tü makuuna süpülajatkat türa virus del papiloma humano münaka, müinma namüin na tepichi jieyuukana otta tooloyuuya, eesü tü makuunakat süpülajatü türa. Jalia jia saa'in. En la EPSI Anas Wayuu escuchamos, gestionamos y respondemos. Si tienes una petición, queja, reclamo, sugerencia, denuncia o felicitaciones, cuéntanos. Tu voz es importante. Queremos escucharte y seguir construyendo juntos la salud que mereces. Comunícate a través del correo info@epsianaswayuu.com, línea gratuita 01 8000 962 780, o acércate a tu punto de atención más cercano. Confía en nosotros, la EPSI sí te responde. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, jaapüin jünüiki süchiirua tü kasa mojusü otta anasü ji'rakat, jü'tteein, jü'ikajaain sünain karalouktain jia, jüyouktajat, eere wane kasa anakalia, aapüin jia analu'ut sümüin, aka jamüin, eesü kasa anasü yalala. Tü jünüikikat, wa'atapajüin. Jia jünainjee süpüshua, anuu wakumajiraainjatüin sukuaippa anainjatüin tü a'yatawaakat, tü kee'ireekat jaa'in jüpüleerua jiakana. Jaashajaapa o jüshajapa sulu'umüin tü kachueerakat info epsianaswayuu.com otta müsia sulu'umüin tü kachueerakat maliapatsat 01 8000 962 780. Jürütkaapa sulu'umüin tü shipiakat Anas Wayuu julu'upünaa eere jia pejeein wane'ewai jukua. Eeshii jia wamaa waneepia, tü EPSIkat aküjeerü jümüin tü kee'ireekat jaa'in maalü. Jünaja'uchii waya tü aa'in anajüsükat saa'u anaa. Doctor, ¿cuáles son las acciones preventivas más importantes que debemos tener en cuenta para protegernos del cáncer de cérvix? Anuu wane asakiraaka nümüin natüma na jieyuukanairua chi toktotkai süpüla aa'inmajirawaa. Kasa ma'i che'ojaaka ma'i süpüla jülüjainjatüin waa'in, süpüla waa'inmajiraainjatüin suulia jooin waya süpüla türa wanülüükat otta suulia wo'ttüin türa cáncer münaka sünain nachonla na jieyuukana, müshii nayakana maa'ulu yaa. Dentro de las estrategias efectivas, mencionaremos en primer lugar la vacunación contra el VPH. Esta está dirigida a niños y niñas entre los 9 y 17 años. En algunos casos vamos a recomendarlo también en mujeres jóvenes, pero el esquema de PAI está definido de forma gratuita para niños y niñas entre los 9 y 17 años. La vacuna va a proteger contra los tipos de virus más asociados al cáncer de cérvix. La segunda es la citología o prueba de Papanicolaou. Está indicada para todas las mujeres entre los 25 y 29 años, lo cual nos va a permitir detectar cambios celulares a nivel del cuello uterino. Pero también estaría indicado la citología vaginal para aquellas mujeres por debajo de los 25 años que tienen vida sexual activa. En tercer lugar, evaluaríamos la prueba del DNA para VPH, es decir, contra el virus del papiloma humano. Esta va a detectar la presencia de qué serotipo del virus puede causar cáncer, inclusive antes de que aparezcan cambios a nivel celular. La combinación de estas estrategias, junto con la educación sobre hábitos sexuales responsables y seguimiento médico regular, es la mejor forma de prevenir la enfermedad y detectar cualquier alteración a tiempo. Bueno, anuule nünüiki toktotkai shi'ipajee türa akuaippaakat. Jamüinjatüin naa'inmajiraain na jieyuukana suulia joojüin naya süpüla türa wanülüükat. Palajanaale, müshi toktotkai. Palajana tü achuntajatkat jia tü makuunakat. Tü makuunakat jüpülajatkat türa VPH makuuna münaka, napülajatü na tepichi tooloyuu, jieyuu eekai 9, 17 juya. Otta müsia jia napüla na jieyuu, ja'a müle'uyuuinakana türa, maliapalasa napüla na tepichikana na jieyuukana 9, 17 juya wane'ewai nakua. Müsüse jaa'inmajiraain suulia eejüin tü wanülüükat sünain shikii nachonla na jieyuukana. Wane analireein sünain shikii nachonla, watuayaakat epulu juyakat o aipiruawai kashi. Napüla na jieyuu eekai 25 sünain 29 nouyase. Jütüjaanajatkat aa'u maalü, eere wane kasa eekai ayuulin sünain shikii nachonla, nanalirajatü maalü. Jüntünajatkat aa'u tü wanülüükat nanain na jieyuukana eekai nalatüin nouyase süchikijee tü 25 juya. Wane'eya, eesü wane analiraa sünülia ADN VPH napüla na jieyuu müle'uyuuinakana. O'unüsü süpüla jünalirüinjanain, jüntünajatkat aa'u maalü, nnojotka mayeinjanain wane jierü ji'rüle, ji'raje'erüle, jünalirüle maa'ulu maalü wane jierü. Müsüse türa akuaippakat, a'yatawaakat namüin na jieyuukana piamakat sukuaippa sünain ekirajawaa, aa'inmajirawaa. Shia aa'inmajiraakat jukuaippa suulia joojüin na jieyuukana süpüla tü wanülüükat, antüna anain maalü türa wanülüü jünain türa shikiikat nachon'ra, cáncer de cérvix maa aka alijuna. Señor afiliado, recuerde que todos los miembros de su familia deben estar inscritos en la misma EPS. Esto garantiza una atención integral, continua y sin interrupciones en los servicios de salud. De acuerdo con el artículo 2.1.3.8 del Decreto Único Reglamentario 780 de 2016, la unificación familiar es un deber y un derecho. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Wane'ewai jukua jiakanairua jümaa jüchonnii, jüpüshi, che'ojaasü julu'uinjanain jia waneesia EPS. Jüpüla pansaainjatüin tü e'reje'eraakat jümüin, waneepiainjatüin jia, nnojolüin jüchotoonojatü müin aka jükatajiraale jukuaippa sulu'u wane naata e'reje'erüle. Saashin tü karaloukta decreto, artículo 2, 1, 3 otta müsia 8, otta wane decreto único, müsü waneesia sulu'u sükaraloutse alijuna laülaayuu sünülia decreto reglamentario 780 so'u juyakat 2016. Eere jiirakaainjatüin amüin waneesiainjatüin wayuu julu'u waneesia EPS. Türa jüpülajatü che'ojaakat jümüin otta jünainjee tiakanairua. Jünüiki jümüin tü EPSI-kat Anas Wayuu, eesü jümaa jünain aa'inmajirawaa jukuaippa jümaa jüpüshi wane'ewai jukua. Anajünaa'uts natüma nüpü'üikana anaa. Doctor, en definitiva, la vacuna y los controles son clave para la prevención. ¿Qué recomendaciones específicas daría a los padres, madres y cuidadoras para asegurarse que sus hijas reciban esta protección desde edades tempranas? Chiiruajatkat asakiraa nümüin tü toktotkai maa'ulu yaa. Jütüjaa saa'u e'reje'eraa, analiraa, shia lotokot akuaippatüin. Müsüjese'e che'ojaain ma'i analirajanain jiakana, eiyuukana, ashiikana, na jüchonniikana maalü, süpüla jüntünajatüin aa'u tü wanülüükat nnojoliiwa mayein wane tepichi sütüma. Es fundamental que los padres y cuidadores lleven a las niñas y niños a recibir la vacuna contra el VPH entre los 9 y 17 años de edad, que conozcan la importancia de esta vacunación, que fomenten hábitos saludables desde casa, además de incentivar la realización de los controles que sean requeridos por parte del médico, orientar a los adolescentes a los programas de servicios amigables, la importancia de cuidar su salud, de asistir cuando sea necesario a estos programas de promoción y mantenimiento de la salud. Es un acto de responsabilidad y amor hacia la salud de nuestros hijos, hijas y mujeres jóvenes de la comunidad. Bueno, anuu pütchi wane che'ojaakat ma'i jümüin joo jiakanairua süpüla jiyaawatüinjatüin jaa'u tü aa'inmajirawaakat namüin na ashiikana, ne'ikajaainjatüin tü nachonniikat sünain amakuunajiraa maat na tepichi tooloyuu, jieyuu süpülajatkat türa makuuna VPH münaka, süpüla eekai 9 juya sünain 17 nouyase. Müsüjese'e jümakuunajirüle, pansaale jukuaippa, aneerü jukuaippa waneepia, nnojoliinjana jooin süpüla tü wanülüükat maa'ulu yaa, natüjaa joo na jima'aliikana, majayünnakana, aküjüneesü namüin, aashajaanee amaachi, e'reje'enneeshii naya maalü süpüla naa'inmajiraainjanain nakuaippa. Suulia tü eein wane kasa mojushiikana amüin, nayaawatüin saa'u kachonpa naya, müinjatia natüma yaa. Süpüla jüikeyuu jiakanairua, ekirajüneeshii na tepichikanairua, müinjana jia juulia tü wanülüü joutkat atüma ma'i, wanülüü outkat atüma jieyuu maa'u naya. Münüinjana wane'ewai nakua süpüla anainjatüin tü jima'aliikat majayünnüin sulu'u woumain wane'ewai wakua, wa'lemüyuu nia, waa'irümayuu. Anayaawatüin saa'u jaapüin tü pütchikat maa'ulu yaa. Agradecemos al doctor Francisco Egna, médico ginecólogo y experto líder en salud materna de la EPS Indígena Anas Wayuu, a Reinaldo Ipuana, nuestro traductor en wayuunaiki, y a todos nuestros oyentes por estar conectados con Tú y Yo Hablemos de Salud de la EPS Indígena Anas Wayuu. Los esperamos el próximo viernes para hablar de bienestar y recuerda que juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Bueno, talatshii ma'i waya jümaa saa'u jaapüitpain tü pütchikat jiakana wüinpaje'ewaliikana, wopuje'ewaliikana, uuchitu'ujanakana otta na chajanakana palainma. Saa'u jaapüitpain tü pütchikat, jaa'inmajiraa jüchonnii, jieyuu, tooloyuu suulia joojüin süpüla tü cáncer münakat. Maa'ulu yaa, joutsü ma'i, jü'ite'erü tü makuunakat münüitpakat jümüin, jaapüitpakat achiki wane'ewai jukua. Anayaawatse joolu'u saa'u joo waapüitpain nünüiki chi toktotkai Francisco Etna saa'u nüküjaitpain jamüinjatüin sukuaippa saa'inmajiraain wane jiet suulia joojüin shia süpüla tü wanülüükat wane'ewai jukua. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.